Kaipi na, hmun tin ram tin a Kom, Kom mipui hai, hol taka ni nga, kum thar 2020 marit na le kaya na salam pe chei. Ni khenga chunga, kum thar in pang na le lungmong nan wai a ron chang le so. So pi le nai hai, kum 2019 ka tlenga, tun chu kum 2020 hi, ni hma a dawna Kom yaw ke, ni hmang sik a. Pathen in hum ping mia. Thi le in hmang lungdong lungjing boi nan tu ka hum sot mia, tun chu kum thar ka hmang thei sik a. Ni hring kho hi, rei man ke nok yaw me, i ven kip ya ram, Pathen man pang sana. Hi va len thui a Kom Rem, Kom mipui hai. Nang le kei, kum thar ka hmang sik a, hai khong man tluk me, an tluk yaw me. Tuning, ni hma kho a, ka ni kho 365 ni hmang sik a hin, hai khong man tluk me. A ka thleng sa ka ni kho, ka pui tluk ma na hai rakip ma ki yang sa na, tun chu kum thar a khong lam throi a. Hai rakip a thar a chang yang sa na. Pathen jaona, Pathen len throi a, Krista len throi a ken kum thar in hmang rong tia. Ngin tluk sik hi ka madu chei. Zar chu Pathen jaomakna, Krista jaomakna phung le yat, Krista jaomakna insung, Krista jaomakna society, Krista jaomakna church kha, pui tluk thei mak, kha nok chu lungmong na om thei mak, cham na om thei mak, intuk inchamna, inlungsiet, inlumlona om thei mak. Khava zar a, tun kum chu, a ka thleng sa kum le thla, ngin tluk thei makna, ngin lungsiet thei makna, hai za le om a chang in, an pai thuk ma hi mi sa na, kum thar a hin chu, khava hring kho kha ni thleng sik yaw ti hi, ka ngi nam chei, ka madu chei. So, u le nai hai, khava zar a, Bible a ni hmu tung ka zui a, Pathen le in throi a ni hmang sik kum thar hi ni ka dai sik. Hun rakip a hin a ka tha ka tha mang ti hi a kawm pet ka chang a. Ni hring kho hin um kha min ni kawm, a ka tha inkhat, a ka tha mang inkhat. Khan nok chu a ka dum, a ka bang, marwan ram, hei khun jorna ram ti hi a kawm pet ka chang yara khan. Tun kum 2020 ni hmang sik a hin um, Pathen in na decision na ka dai sik ka, Pathen in a pi, a tong te pi ko me. Awa ka chu hai mani ti sik. Na madu tak a nang decision na na lo, na ka dai sik ka Pathen in a madu kom. Hai mani ti sik, freedom of choice, no? Hang ka pu khat kom. Ko ya, ni man het thei dat na sik, ka hai ni chu Lot le Abraham in chan thumi ke ni ni ke. Hai khong man than hai ni ti a chang chu, Abraham sik a Lot hi a sapa ka sok ke. A sapa ka sok ke. Nei le hau hon ang yo hai, an sok hai hong ka tam yo hai, an ran, an serat, an ke mong, an ke hai hong ka tam yo hai. Khawa pha da Abraham in a ti je, Lot, nang le kei ong sak thei mak yo min, a yar chu ni nei hong ka tam yo, ni sok hei min tok mak yo hai, ni ran hai num. Khan nok chu a lak lak nong in tok mak na ka tam tak hong yo, kha yara khan. Tuning chu, na si hnom na inkhat a si yo ro, ka yan phut a sok yo ro, ti Abraham in lai ti. A ti sik ting a man a ti chu, Lot ne. Lot, a man ka yan nang in ka dai ro. Abraham hi malung ka len tak ki, taksen na ka dik tak, Pathen ka trit inkhat na chang yara khan. Pathen lungdo om sik a man, a lai madu a. A sapa nang in, Lot ne ka na ti chu, Lot, nang in hma ka dai. Nang wai ting na sia chang in chu, kei chang ting ka si seng, nang chang ting na sia chang in kei wai ting ka si seng. Na madu mak na tham khan kei ka si seng. Ka dai ro, ti a man ka dai na sik phat a lai pe. Freedom of choice. Madu ra ngai ka dai na, free tak a ka dai na, na ma own a ka dai sik na man a lai ti a. Ta kha, Lot in a lai ka dai chu hai mo? A man a en na, a lua ra ta ka en pha na hin, Jordan phaicham, cham ka hoi tak, sachik mong na, tui hoi na, ka har mong na, khan chu khopui len hai, Sodom le Gomorrah khopui len hai na hmun a man a lai en pha da, a lai madu yo a ka, a ma own decision ba khan man a lai lo yo, decision a lai lo yo. Khan ting hmun a lai ka dai. Kei hin ting ka si seng na ti pa la. Abraham, so chang ka tha yo na, na madu tak na ka dai sang ya, na madu na ti ka si seng na ta. Abraham chingtlang lai jon, Lot in Jordan phai sang khan tu ra ba hun ka hoi kha. Khopui hoina, tui hoina, kahar dong hoina, se le serat ran hai a khenna, a hoina, kaman le ka dai le. A khan a lai ka dai le ka se yo, Abraham chu chingtlang lei yo. A khan khan len tren hai. Ha chong kan so hai mun ka sok ni tia chang chu, Sodom Gomorrah kha Pathen malung tlai mang ka chang yo. Khawa malung tlai mang na hong chang yo pha. Pathen da tlan Abraham neng a ti, Abraham en ro. Na sapa Lot omna Sodom Gomorrah ka manmang sik yo. Khaw pha da kan Abraham malung ka dong. A sapa ka manmang sa, suk manmang ka chang sik mo ti man don na lei ni. Khaw pha da Pathen mi hai ka le pek nan lei ni. Marwan ti le hai, Pathen na hai ti hai ka le pek nan lei ni. Mihring 30 ni mo ma chang na suk manmang sik ma ti. Pathen mi pa na ti suk manmang mang ni. A chang in chu, 20 um suk manmang mang ni. A chang in chu, 10 ka tuk anu ma chang in um kin, kava khupui suk manmang mang ni. Ta ka, kava khupui a kan, mihring 10 ka nang num lo, nai in sung tai lo, mihring 10 ka nang num. Pathen ka trit, Pathen in ja ka lei om mak yo. Khawa pha da kan, Pathen mi hai kan, jana ka se, Lot in sung a lei ka reng hai, an reng pha da kan, Pathen mi hai an ti chu: Lot, jingkar ma tak na numai na sai thoi in so yo ro. Iwa khupui kin ka ta suk manmang ngar sik yo ke. Na si pha ka le, nung hen li mak ro, na nung ai en mak ro, ti ama na lei khupui. Ma jingkar ma tak pung 2, jingkar pung 2, pung 1 baron, chai chai han mani ka suk hai a. Khupui kan lei da lo. Kani yong suk pha na hin, Lot numai hin kava khupui a ai na, ai da kon, hai rakip ka, sana dang ka, karoi hai ka, ai da kon ka, ai mandon sa. Ka man ma ka nung in he, ai en pha na, chi lung len chang yo, anumai ka, Lot numai. Khaw pha na Lot le sa hen, anu mai tra, ka trap hai, ka kua. Lei ka trap hai, malung ko hoi mak ka ka kua. Ta ka upai lei mak yar chu, anu ka lungan chang yo, anumai ka lungan chang yo. Manin, trapui thei num chang mak yo. Sung ka trapui a chang num, an vit ka pu ka chang si chang yo. Anumai marit ka, lei da ka na ka, lei ka si yo. Sopui hai, nani mandon so so. Abraham in Lot ne ngalai git chu, na madu tak ram kadai ro ati. Lot in a madu tak ram ka ayen pha da kan. Ama ta madu, Pathen lei en mang yo. Ama own decision na kan lei lo yo. Ram ka lei kadai yo. Khawa pha da khaw ram ma si ka si den ma lei ka chang. Kodeng thei ne lei ka chang. Anumai manmang yo, anai ka roi ka tak manmang yo. Khawa kun ka man lei kadai yo. Aware kan sopui nai, tuning nang la ke kum thar ni mang sik hin, kum ni, 365 ni mang sik hi, tuning hin Pathen jaona nangin decision na lo sik darkar ka chang. Aka thleng sa kum akan ka puitluk na ya le um ma chang, hai son su jong si tuning Pathen jaona, Krista jaona. Kum thar ni mang yong sa na, kum ka tlung bit Pathen mahamthat la ka om thei na sik ti mandon na decision ka lo na changa chang in chu maham ka thawa ka tha ka chang sik se ti ke. Ni pu ni pa hen ta le hi, tong si kom, mani na ti chu, sachi ni wor si, na kadai chi changa chang, kum khat a sik an mang yo che. Ero sachi hi na kadai chi yo a chang, kum khat a sik sa sik lo mak ning che. Na sang ka tha mak yo ni, ko ya. Sachi hi ka tha tak ni kadai sik ke ti. Kana in hi chang na, numhai na kadai chi changa chang in chu, na hring khua sik an mang. Numhai in pase kadai chi, pase in numhai kadai chi a chang in chu, ni hring khua an mang yo ni ke. Khawa ka, sem manthat ka ya mang yo nei nang ke. Han in thum chang na, na kum sot mun sik ka, na kadai thei yo changa chang in chu, kum sot a nang an mang sik yo che ke. Kodeng na thei sik ke. Khaw ya tuning sopui nai hai, Kom mipui hai, u le nai, sopui hai, ka tha tak tuning mandon so. Kum thar ni mang sik hi, Krista jaona, ni malung, decision ni lo a, tun kum chu, inpak tak Krista la ring ko ka mang soma. Kum ka tlung bit a, Pathen tun tlona, Pathen ka jana, ka sopui ka u ka nai lungsetna, ka phung ka jat lungsetna, ka phung ka jat le intok insamna, mang sik ka keng. Tunin Krista jaona decision ka lo sik darkar ka chang yo ti hi ni mandon sela, decision ka ni lo sik ti hi ka madu chei la chu, tunin kum thar marimna ni nei sik yo dan thoya. Iwa message vang hin, mathok na ka nei chei ke. Ni khenga malung sunga Pathen in mahamthatna bok pek chana, akong sik kum thare chu, inlungsiet, inlomlona, inkhat le inkhat inbomtona, ana phung le yat inlungsiet chatna, ni phung ni yat semmanthatna, khanok chu, ni u ni nai semmanthatna, ni beklup ni society, ni kosung ni vensung semmanthatna. Khanok chu khabar um chang lo, ni kosung ni vensung, ni ram ni tui, khanok chu ni phung ni yat, ni beklup ni society a Pathen mahamthatna kan ai tiga ong pui thak yo me chang so. Amen.